Hatun tayta, hatun mamakuna nishpaka, kay Lechero lumagupimi más o menos 250 wawakuna, awka wawakunami kaypika pamparin nishpa rimashka kan. Kay Lechero ladogupimi gulpi huntariyapan nishpa nipan. Shinallatak kay Lecheroka ñukanchik kawsaypi rikushpaka, ninchik kay kirumi kawsay, kawsay, kawsaytapacha rikuchin nishpa ñukanchik taytakunaka nishka kan, porque kay pingul taytaka imashpapish na wañun. Wakinpika pingul taytataka kuchushpapash, nachu, wakinpika shina mojonkunata churashpa iman sakinchik, chayka shuk lechero wiñanchik o shuk pingul tayta wiñanchik. Shina kakpimi ñukanchik taytakunaka nishka kan, kay lechero o pingul taytaka wiñay, wiñay, wiñay kawsayta rikuchishpa kawsak ruku pingulmi kapan. Chaykunataka ama wakllichipankichu nishpa cuidashpa kawsashka kan. Chaytami ñukanchikka rikuchipanchik. Shinallatak ñukanchik punta taytakunaka nishkami kan que kay pingul taytami shuk leche cuenta shina yuraklla yakuguta kacharin, yuramanta kashpa, shina wakinpika kay kirumanta kashpapish. Chaymi ñukanchik kay awka wawakunapa alimento leche nishpa rimashka kapan. Chayka, chaymantami kay kiruguka siempre kawsakun, wawata cuidashpa, wawata alimentashpa, y shinallata wawakunapash kiruguta kumpashpa shina kawsapan. Chay lumagu kapan. Y shinallata kaypimi kay solsticio, equinoccio nishpa ninchik, nachu, kunan luna tiempokunapika, killa tiempokunapika, nachu, tarpuy punlla ima ninakunchik, cosechay punlla ninakunchik. Chaykunatami kaypika taytakunaka shuk más o menos tayta intita, killa mamata rikuchishpa, kashna wakcha karaykunata, kashnagukunata rikuchishpa pampashpa imanmi kawsashka kan. Chashna lugargu kapan kaygu. Ñukanchik taytakuna nishpaka kay lumagumi hatun ashtawan luma, yalishka lumagu nishpa, tulagu nishpa nin. Chayka, o sea, kay awka wawakunataka hatun shina, hatun hatun tulakunapimi pampashpa kawsan kashka nin punta taytakunaka. Imashpami punta, hawa lumakuna, hawa tulakunapi, porque paykunaka hawamantami ñukanchiktaka cuidan nin. Y shinallata ña kutin ñukanchik wasikunamanta uraman, wasikunaka yana, chayka rikcharishpa tutamantataka kay lumata rikushpami, awka wawakuna allichu kawsanakunkichik, imashta pakarirkankichik nishpa rimashpa, ña punllataka kallarin kashka nin punta taytakunaka. O sea, shina rimarinkapa. Chaymantami awka wawakunataka hawa tulakunapilla pampana kashka nin, na ukuman. Porque ñukanchikpaka awka wawakunaka shuk ushay kan, shuk alli kawsayta rikuchina nishpa rikuchina kapan. Y wakinpi rinu chay mishu shimikunapi parlashpaka awka nishpaka diablota awka, awka ninakun. Ñukanchik kawsaypika na, awkaka ñukanchikpaka alli kawsay kan, ñukanchik alli kawsayta, alli samayta rikuchishpa kawsachikkunami kapan awka wawakunaka.